Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял исламиял вацал, ясал, кинналго. Ахъусагада гӀакълияб кӀалъай гьабуна гьаб цебехун кьиляв, дида цевесан кӀалъарав АхӀмадица. ХӀакъикъаталда гьалацун гъос бицун жур бикьулареб заманалда гӀакълу дагьабниги Аллагьас гьабун кьурав чиясда батӀа бикьулеб, лъалеб мех щун буго, жакъа бедаб цебе кколеб бугеб жо. Нужеда лъалеб батила, масала, дир хӀакъ, дир гӀумру ана хӀакъикъиял гӀакъикъалги, гӀадалалги, гӀакълу бугевги, гӀилмиявги, жагьилавги, унтаравги, тазаявги, бечедавги, мискинавги, чагӀазухъ гӀенеккулевги, гӀенеккуларевги, хӀукуматалде данде чӀаравги, данде чӀечӀевги, хӀакъикъаталда, кинаб къагӀидаялда щив чи хӀалтӀулев ватананиги, гъов чиясул хӀал идегӀан гьеб бихьарав чи гӀемер ватизе кколаро дида. Дида киси дибли бихьулеб буго, жакъа лъезегӀан къваригӀун букӀунеб батанани, хӀакъикъат батӀа гьабизе гӀелму. Жакъа гӀелмугоцин гьечӀониги, хӀакъикъат цо дагьабниги жиндирго наблюдение, цо жиндир цебе бугеб жоялъе къимат битӀун кьолеб гьаричиясда, уже гьесие гӀурабги, гӀумру тӀасан ккарабги хӀужаби руго, гъос бицунеб къагӀида гъоб хӀасил, гъол гӀадамаз бицунеб жоялъе хӀасил, хӀасилеб чи кьолеб буго. Гъол гъоб хӀасил масала бихьизе кканани, дов цевесеб гӀилмиял рахъго Къуръан, хӀадисалги рехсезеги рехсечӀого, гьаб хӀасилалъул хъалалиги, дагьабниги гӀакълу бугев чиясда гъоб бичӀчӀизехъин буго. Дун вукӀана, нужеда рагӀун ватила Тохъа Султан МухӀаммадил Амин рахӀимагьуллагь, кӀудияв гӀалим вукӀанаха. Жинда релълъарав гӀалим, дуниялалда тӀад гӀарабасда дуртӀоги, цӀакъ-цӀакъ макъабулин гьуркьинчӀев гӀадав кутакав гӀалим вукӀана. Гьев гӀалимас, гьев ферез гьев кӀиго сагӀат вукӀана, цеве ккун гьезул хъищана дун. Ва рукӀана ва чи операция гьабилеб къо. Гьаб операция гьабизе гъов хӀадур гьабизе гъой медсестра аскӀое ячӀин дица цеве. Гъов кӀалъана дидехун. Хас МухӀаммад, илан амр ас. Нилъер кӀудияб талихӀ кканила, гьал цо вагьабиталин абулеб халкъ, гьадигӀан гӀакъикъаб, гьадигӀан жагьилаб, гьадигӀан жедер тӀабигӀат хадигӀат сурараб, гьадигӀан инжитаб къагӀидалъул гӀадамал рати. Гьадинаб цо дагьабниги гӀелмуги бугел, гӀакълуги бугел, хьвадизеги лъалел, тӀабигӀат-гӀадатги берцин гьедин тайпаялъул чи гьал ратаранила, гӀемераб чи гӀайин рукӀана гъозда нахъа ва гьал чи саламат чагӀи ругилан. Гъозда хадув инчӀила гъозда жедеда релълъарав чи гурони. Бихьула буго, гьабсагӀаталда статистикаялъ амукӀуна цо гӀелмуха, гьаб дуниялда цинги кинабниги бугебщинаб халкъалда гьоркьосан, масала, лъагӀалда жани вас чан гьавули, яс чан гьавули, чан процент бугеб пулан унтиялъул, эпилепсия, шизофрения, ахӀмакъал цинги, гьал хасал цо психопатал. Гьедин чагӀазул жинди жинцинги процентал руго рихьизан, статистический гӀелмуялда жанир. Гьеле гьеб гӀелмуялда жаниб бихьизе гьабун буго, ункъо-щуго процент, жегиги цо-цо бакӀалъ 10 процентги бахъинун бихьин буго гьагъали-гьагъал психопатазул. Гьеле гьелда гьоркьосан цо категория буго, паранояльная психопатия абулеб вагьабистазул къай. Гьел чагӀи руго, жедер пикру гурони, киданиги гъосинги цоги пикру гъоз къабул гьабуларо. Масала, нолъ гъоба больница, гъоба духъи машгидалда жаниб ккан цо случай. Дихъе вачӀана цо унтарав чи вачӀана, жиндирго цо гӀазаби рицун. Гьадин пуланав чи вугила, нечаякалда кивелдигоги чиясул дила, гьесул къаси рухӀ бахъила Аллагь, къаси рухӀ бахъила Аллагь илан галгала вуго ав. Гьанже гъой как кибан хадуцин гъоба, байбихьи гъоба, как кибан хадур къони рекӀун руго, цо ахӀухӀур бахъан гъоба жаниб, машгидалда жаниб. Балагьана вуго дов чи. Дов цинги унтарав вукӀинги лъан, дица гъобе гъосул вацасухъе жинчагал ахӀун букӀана, гьадия-дина дур унтарав чи вугоанив, дур вац вугасун. Цинги гьав чи больницаде лъезе дица лъунанани, гъоч масала хадуб, дир назначение исполнить гьабизе гьечӀелъул гъоз, къабул гьабизе гьечӀелъул, гъов чи цоги чияца дова лъезе ккела, цинги дица гъосие букӀине ккола назначениеги гьабилин диагноз ккелин абун. Гьагъав чи дида аскӀов вукӀана гъомарцинги вавгун кӀалъалаго цоги йоцун ихосев. Гьавго авли дида авли, я хӀелмал балайла хадучи, нормальный чи вукӀанила, цо ичӀгонцӀи минтил цевехун нормальный чи вукӀанила, доситлъар жо вихьулщила. Гьав гъаримасда бичӀчӀинчӀо, досулъ букӀара жо. Дица гъоцулацас ахӀулеб кӀана, кутакада захӀматаб унтиялъ унтун гудур гьавац. Гъо бихьулеб букӀинчӀо хатӀахъа селихъули чагӀада. Бихьулеб букӀинчӀо, гъо бихьизе ккани вукӀине кколан специалист, гъосда жаниб бугеб бахчун бугеб жо лъалев. Гьагъал гьагъасда релълъараб къагӀидалда, масала, гъо бихьулищха, къасейилаха БетӀеран дуцайила, пуланав чиясул МухӀаммад рухӀ бахъейила. Нахъаса къотӀичӀого гьединги гьарулабго гьас, хъатал цереги ккунги гьарулабго, гьесул рухӀ бахъейила, къасе гьесул рухӀ бахъейила. Гьаб щай рухӀ бахъулеб? Гъосие къваригӀун бугел жив чӀвазе. Жинда рагӀулеб бугила гьаб шагьаталцинги, гьанияде гьадин гьаркьа рагӀулел ругила, жиндида гьаб бакӀан гьодидехун хичӀун бугила, гьадиязеги жин тушманлъи, жив хвезавизе цо жо бугила жинда гьаб хьолбохъ бижунилан, гьагъаб хӀисабалда гьагал жал рицунарого гьас. Хасаб лечение гьабун гурони сахлъизе кӀоларо. Ну, гьагъав чиги кӀола сахавизе. Амма вагьабист сахавизе кӀоларо. Вагьабист сахлъуларо. Щай гъосул от рождения, гъосул ваккиго бачӀинго, дисгармония личности илан амуго батӀи гӀабур гӀилмулда жанихъан. Гьеб бугила, тӀагӀаза гӀадатияб гури батӀаяб къагӀидада жиндицинги жинго ваккиго къотӀи баккараб. Ил гьединав гил гьевилан. Гъосуцинги гъоб дискар ай, гармония гьечӀо кинаниги нилъ гьавезел, нормальный шай гармонично развитияркъунаго. Гъозулуги ва гармония хисараб. Гъоцинго гъодин букӀунеб цо, гӀемерго цо гъордасан къварилъун, пашманлъун букӀине гӀадажин хиркун вугон, гъозул рижиго гъодинаб. Гьелцинги нилъеда нилъеца кигӀан гӀелмиял хӀужа рацаниги, жидерго пикру гьесда кириниги кьуруларо. Гъозулцинги анализ, синтез, ва пикру жанибе мышление, инсанасул гӀакълу, хӀакъалги батӀалги лъабкъалахъизе къваригӀараб анализ, синтез гъозул гьечӀо бижунци. Гьаб жидер ракӀалде ккараб ракӀалде кколухъе букӀин гурони, тӀокӀаб чи гъози, гъози гӀалимги гьечӀо, гъози гӀакъилги гьечӀо, гъози законги гьечӀо, гъози щибниги жо гьечӀо. Гьедин букӀлъун, гъоб нилъеда бичӀчӀизе ккола, гӀелму гьечӀони гъоб хӀасил гьаб тӀакъ куталда лъикӀ бицаналъухъ, гъоб бицун жо хӀасил ккела кьолебги вели. Гъоб хӀасилалъул хал гьабураб заманда щивав чиясда дагьабниги жо, чӀегӀерахъа батӀалахъин лъарав чиясда бихьизехъин буго, гӀелмуго гьечӀониги, щив чи щив вугев вели, кто есть кто. Щив чи инсанихъ бихьизехъин буго, бицунелъухъ балагьуге, гьабулелъухъ балагьилин ангурищ нилъеде, дуба сабахъал руго нилъехъе бачӀун бугеб. Хал гьабураб мехалъ, гьанже гьав мубарак, гьав МухӀаммад, Аллагьасе рецц буго, гьасул гӀолохъанаб гӀумруялдаса бахъарабго, Аллагь дида гьав лъазеги гьавурав, гьасул тӀабигӀатги, гьав тӀаде гъоркье вачӀунелъунги, гьасухъе дунго унелъунги, цинги аскӀор гьазучӀаралъунги Аллагьас дунго гьавурав, гьелъие дунго тӀасавищилъ Аллагьас кӀудияб рецц буго. Гьав чи вукӀанаха, нужеда гьасул цересел чагӀаданиги лъалеги батилаго, цеве, масала, Дагпотребсоюзалда хӀалтӀизе щвезе кканани, гӀезегӀан ришват кьун, гӀезегӀан лъай-хъведалъун, цинги авторитетный шагьур кьун кӀалъан гурони, щолареб хӀалтӀуда рукӀарав чи, гьагъав кӀудияс бакълъухъ кӀудияс, кӀудиясулъ рун, дос цо тӀехьги кьун, гьагъаб тӀехьалдасан, цохӀо тӀехьалдасан босара баракасалъ, доб хӀалтӀигицин рехунги тун, гъодин гурин гӀадамахъе щолареб хӀалтӀи рехунги тун, вуссун вачӀана гьанив гьаб рахъалъухъун. Гьаб рахъалъухъун вуссунги вачӀун бихьулищ хас гӀумруялда жаниб гьасул иргашванщинаб жо. Масала, цо дихъе цо заманда цо гӀарабияца бачӀун букӀана хӀафизаби, жушал, школаби рагьейилла гьанивцинги, цо-цо мадрасаби рагьейилла, имина Къуръан хӀисабил чагӀилин авун бачӀун букӀана. Дица валъуцин ункъо-щуго чиясе гурони бакӀ букӀинчӀо. Гъоб районазда, шагьаразда гурони гъолъие бакӀалги букӀинчӀого, цинги районазда ирга щолеб букӀинчӀо гъолъул. Амма кин бугониги вилълъана Хунзахъе, цадахъ гьавги вачана. Цадахъ шагьа вачарав. Гьасул цинги душиб лъалаан дида. Гьасие Аллагьас кьун букӀараб. ЦӀакъ къанагӀатал чагӀазегун кьечӀебцинги, дов данде вугев чи хичизегуцин виччан течӀого, парахатал гӀакъалда жиндирго пикруялде рещтӀинавулеб, Аллагьас кӀудияб кьураб, кӀудияб лъумгеб гьунар букӀанас, махщел букӀанасул. Дова Хундахъе щвараб заманда, доб заманда гьедин бигьа букӀинчӀелъул ракъа гӀадинан. Прокурорги ахӀана ургъунго дица, районный, цинги дозул щивги ахӀана, администраторги ахӀана, дозул цинги директор школаги ахӀана. Гьагъаб чагӀи цо биология кьоли, цоги цо дущиб ахӀана, ургъунгуща ахӀарал, бищун чӀахӀиял чагӀиха ниж церес арзаманда цоги рехъалъанхъун дол кӀалъалел хӀинкъун, гъуб дандечӀи гьавун абилел хӀинкъун, ахӀан ургъун гъол. Гьав мубаракасцинги бицун танаха МухӀаммадица, рахӀимуллагьас, вообще гьеб кина-кинабги къагӀидалдаха цониги я прокурорасда, я директор школасда, я дов биолог досда, я администратор, цониги инсанасда дагьабниги жоялдасан возражение гьабизе бакӀ лъечӀо гьас. Уже унго-унгой къагӀидада шагьаразда гурун щулареб давла жедер районде щваравилин авраб къагӀидалъул рохел дозул рекӀелъе лъугьинабизе махщел гӀуна асул. Гьанже гьагъадин махщел гурин добакӀалъул гьабулаб кӀана. Валла, авна хундирица жедер я умумузул заманалда, я жедер гӀумруялда цинги цереги гьаб сагӀаталда гьаб Хунзахъ бугеб жо, гьаб жояла жедеда бихьараб жо гурила. Шайх маркӀардулъа хадусинги, тажвидалда биччантунсинги, рагъ къватӀибе биччантун цӀалула рагъулабги Къуръан, малъулабги жо, цинги гъоб кинабниги цинги, киданиги цебехъун гьасда изга щезан букӀинчӀеб жо букӀанаха. Гъоб чӀахӀичӀал чагӀазул, масала, гъодин хӀикматал загьирлъизе кканани, дагьаб гъодул ккол гӀагарлъигун гъозда цадахъ бакӀ-бакӀалда цо батӀи-батӀиял ситуациялда, ахӀвал-хӀолалда гьоркьоре данделъизе кколел гъомалъ кколуни, гъодул хӀакъикъаталда гъобцинги гьадин бицун, цояс хӀикмат бицана, цояс карамат бицана, цояс цоги жо бицана, балъголъи гьеб гьабун ун, гӀемерал харбал рукӀуна, но убедительный рукӀунаро гъол. Гьедангу зарал ракӀчӀарал гӀадал рукӀунаро. Амма гъозда аскӀорги гӀодорчӀун, гъоза гьабураб цо пуланаб рагӀи, авмукӀараб рагӀи, гъоркьиса авмукӀараб букӀаниги, исан цидаб цебе авмукӀарабги, хӀакъикъаталцинги дов жо гӀумруялда жин бахъараб мехалъ, гьеб мехалъ лъала гъол чиясел чагӀаца кин щиб гьавурабили. Масала, босанани МухӀаммад ГӀариф, къуддасаллагьу сиррагьу. Гьев МухӀаммад ГӀарифасул масала букӀана, кидаго дос авлаан, досие бокьулеб букӀун буго, масала, кинав вукӀаниги дов бакълъухъ кӀудиясги бицунаха, къуддасаллагьу сиррагьу, цо чи вачун дила хабзалалъе дове вачун ине вихьананила. Цинги яги дов ва лахӀдуе лъулъал вихьанани, хӀусуд бачӀун чӀоларого вукӀунилаха жив. Гьасул бакӀалъ дун вугиани, дие щай щечӀеб гьаб, гьасие щваравилан. Доб заманалдацин гьагъали гьагъадин къагӀидал букӀараб, жакъа Дагъистанда чӀаго вукӀине бокьарав чи гӀаги щивда вуго. Дир хӀисабалда, жакъа Дагъистанда чӀаго вукӀине бокьарав чи, гьев тӀубанго доб ахирисалъулгицинги, дунявияб гьаб къокъаб заманаялъулги, ахирисалъулгин, абадияб рукъалъулги анализ гьабизе жиндирцинги ботӀролъ гӀакълу гьечӀо чиясе гурин, жакъа дир хӀисабалда цо къоялъги гьаб дуниялда, гьаб Дагъистанда чӀаго вукӀине бокьилин кколар дида. Дуниялда тӀад жакъа Дагъистандаса гӀодовегӀанлъараб, инжитлъараб, басралъараб руководство бугеб батилалин ккол дида ракӀалде. Гьел гьедин буго, амма гьединаб басралъараб руководство бугониги, бихьулищха хӀакъикъат Аллагьас кигӀан кӀудияб къагӀидалда, дуниялда кинниги цониги регионалда гьечӀеб къагӀидалда даража борхизин гьаб рахъалъулги буго. Гьедин бугелъул нилъеца гьабизе ккела шукру, Аллагьас гьале гьадинан нилъ тӀаса рищана, нилъ гьаб сагӀатал жакъа бакӀаз гьаб жанив, цо нагагь цо шпионал, цо-цо стукачал ратани гурони, в основном гьаб бакӀалъулги халкъ буго, 99 процент и девять десятыхниги гьаб бакӀалъ батула гьал машайихзабиги хирияб, тӀарикъатги хирияб, ГӀабдуллагь МухӀаммадилги хирияб, кинабниги халкъ. Масала, аза куматанани, ракӀалде гъоб, дуниялдаса нахъе ине гъодицин кутакалда захӀмат букӀуневилан, кӀудияб гъалатӀ буго. Масала, дида лъала, доб Минаялда руги заманалда цо гӀемерал чачаназул, ингушазулги цо гӀемерал халкъги данде гьавун, Хожа АхӀмад инан цо гӀалимчияс ахӀана дун доб зигара гьабизе никӀун. Дица дозе авна, зигара щай нужеца гьабизе кколеб? Дун пашманлъи иса жойищ ккун бугеб? Нужеца дид барка. Баркай нужеца дида. Дун, дир наслулъул чицинги Аллагьас шугьада алдун ккарун, цинги ахиралде рачиналъул гьадагӀан басрияб дуниябги тун, цинги нахъе рищун гьеб баркизе кколеб жугилан авун. Къура МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гьев Маккаялда дова бусада унтизе унтун, бусадаги вегун цӀа тамахлъар заманда, цо заманда гӀодизе байбихьун буго ас. Ва чӀужуялъ амуго, ва мун щай гӀодулев, цинги мун кидаго хвел тӀалаб гьавла гурищ вукӀуне вукӀарав, авун авразамда Къура МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гьадин бусада хвел тӀалаб гьавла вукӀинчӀин дун. Шагьидлъиялъе хьул вукӀаниде, шагьидлъун хвелар долан вукӀанин авун. Кин ккана? Гьединго ТӀагьар АхӀмад. Дица гъубе дол фондалдеги вачун, машина Волгаги кьун, цинги гъуба идеологический хӀалтӀи тӀадги къан, бокьараб хӀукуматалде, бокьараб профессорзде, академиказде цеве кӀалъазе витӀизе бегьулев, дир ракӀалъе рахӀатги хвейги гьечӀо, гьел гьедин кӀалъазеги лъалев чи вукӀанаго, кӀалъазе гӀураб цинги гӀакълуги букӀана, гӀелмуги букӀана. Гьагъав ТӀагьар АхӀмадица абулев вукӀана диде, жив гӀадинаб басякасде щолеб жо ишилаха гьеб, дусун дур хвелилан абун, шагьидлъун хвелилан абун. Нахъеги МухӀаммад Вакил, гьев вукӀан дица гъодин фондзул самар вахчун чӀезе гьавун. Гъос авна, хас МухӀаммадила, жиндиила цо кӀиго моцӀалъул гӀумру гьарейла. Гьарейла, СагӀид Афандиясул, къуддасаллагьу сиррагьу, цо тӀехь гӀурус мацӀалде переводун бахъинан гӀумру гьарейла, тӀокӀаб гӀумруги жиндие кӀвечӀелаха, амма жиндие гьеб шагьидлъилъул хвели кисайилаха щолебилан. Халаун бихьун рица. Киного чи. Масала, РахӀмат СагӀид МухӀаммад халаунани, калитка, шагьаралда, масала, калиткаги рахачӀого щивайгулев. Калиткабиги, гъапабиги рагьраунги тун, дуа болъ зукив, балконалда бакъалъул цо дошиб жиндего тӀазе бачӀинро, цо цевехун цо дошибги бигъун, адиялги бигъун, гьагъара гьагъадин рукӀуна. ГьетӀангицин гъолцинги исламалъул тушбабазда, Аллагьасул ццин бахъараб къавмалда ккун батани, гъолцинги кутакалда нилъ пашманги гьарулебцинги, нилъа чагӀиги, гъолдалъунцинги исламги чӀезабулебин ан ният, гъолъул гӀаксалда буго гъоб. Дагьабниги пикру бугев чиясе кутакалда бокьун буго цониги къвел цебе гьаб басралъараб гьаб дуниял тезе. Гьедин бугелъул, нилъа щибниги пашманлъи гьечӀо. Аллагьасул къадар буго гьаб. Аллагьасул къадаралда сабруги гьабун, гьал балагьал тӀаде рачӀарав чиясин абун буго ГӀасас ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддасаллагьу сирругьу, балагь тӀаде щварав чила хӀакъикъаталда балагь щваравги лугьун, гъо балагьалде сабруги гьабичӀого, гъо балагьалде сабру гьабуялдалъун гъосие щезе букӀараб дуба, алжаналда жанибги алжан, дарул балая абураб алжан щезе кӀванила гъосие, гъоб Аллагьасул къадаралде сабрун чӀарани. Долдасаги ватӀалъун, гьанибгицинги хӀехьезе гьечӀого психбольницалде ккола чанги чи. Амма хӀакъикъаталда гъоб, Аллагьасул къазаалда рекъонцинги гъоб, дуниялалъул рукъалда жанцинги захӀмат гьаб гъодинаб балагьалин нилъеца абулеб жо тӀаде щварав чи гъовгила, кӀудияб рахӀмат Аллагьасул тӀаде щварав чи. Щайгурого, гьаб гьитӀинаб къваридаб заманда гъолдез сабруги гьабун, доб абадияб лъугӀел гьечӀеб ахирисалда жаниб, доб алжаналда жаниб алжан дарул балая абураб долей добги щезехъин бугиласи. Гьеле гьелъ нилъер щибниги нилъецинги, нилъер церетаби жо гьечӀо, нилъего хӀакъаб нухалда ругел чагӀи, нилъее, масала, гъозиеги щун буго кутакаб жо, но гъозул даража тӀаде лъарагӀан, гъол хириял нилъееги щелде хьулги буго нилъер. Аллагьас нилъее гьеб насибги гьабеги, цинги гьеб Аллагьас бищун, Аллагьасул ццин бахъарав, Аллагьас жин басралъарав чи тӀамилин ун буго вищун Аллагьасе хирияв чи чӀвазе. Гьедин бугелъул нилъер цинги Аллагьасул тушбабаца гьабулабги жо гьабги буго, гьаб цинги Аллагьасул тушбабазул тушбабилъун нилъериги нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго. Масала, цо пуланав чияс Шамил имамги какун, веццун вуго цоги цо гӀалимчи, гъо МухӀаммад Мухтар. Гъоб газета цӀаларан гъолцинги тӀутӀунги ман хӀатӀикь бахъун гъоб газета. Шамил имам какарав чияс вецци жинди кӀвечӀилан. Диде хъизан ячӀинего сон аскӀой балагьейила, СагӀид МухӀаммадица асанги дила, СагӀид Афандица асанги дила, гьаз хъвамуги жо бихьуларищилан. Дица авна хъизан дилей. Шамил имамги какарав, СагӀид Афанди къудисул гьевги какарав чагӀаца дур вас веццун вукӀарани, гьебищха дуй къваран букӀар жо? Гьеб гьечӀищ нилъеца кутакалда шукру гьабизе ккарабго жо? Гьеле гьединал сахал чагӀи какарал чагӀазе, цинги нилъер васги какунати, гьеб гьечӀищ нилъеца кутакалда шукру гьабизе ккараб жо? Гьеб кколин нилъецинги гъолдехун цо дагьабниги нилъер мурад, нилъ мурадалде щвезе, нилъецинги бигьалъи лъуйни Аллагьас сабаблъун гьавур жо кколин гьавилан авун авуни цо хъизанде. Гьеле гьединаб жо буго, цо йигин нухалъ дида ракӀалда буго, цо нухалъ ячӀан дида аскӀове хъизан, ле василан авнал, гьаб нилъер васасе гьабураб жо нилъер васаца чияе гьабун букӀаран щибдай леккилан. Гьемал щиб дел нилъер букӀина? Щибниги нилъ бахиллъизе ккараб жо гуро, гьел чӀвадарухъабиги, гьезул наслуги, гьезул дальнейший гӀумруги. Дова гӀункъол гьаратӀалъур цо щиб бахъаниги, дова танчида кверги ребегьунцинги гӀумру унев гӀанкӀил мисалда вугев чи вуго, заячий образ жизни. Гьел гьедин вугев чагӀи руго гъол. Гьанже гъол, масала, доре къватӀире туалеталъур ине гъозда кӀоларо. Щай, гъозул тушбай руго. Гьанже гъол сабаблъун, гъодинаб инжитал, гӀодована, хӀакъирал гьагъал цӀуял жал сабаблъун, гъозул наслабиги руго цинги расги гӀайиб гьечӀеб бутӀрул гӀодоре къулизеги ккун гьагъазе гӀоло. Гьел чагӀи ругоха гьел. Щибилан нилъецинги гьеб дир щиб абилан. ХӀакъикъияв сахав бихьинчиясасан сразу ярагъ гьечӀев чиги хуларо. Гьеб буго цинги хӀакъикъаталда жидерго дагьлъи, нахъегӀанлъи, инжитлъи, басралъи. Аллагьас нилъ гьединидасан цӀунизеги цӀунаги, Аллагьасул тушбабиги нилъер тушбабилъун гьариги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.